Go, go, go! What? Oh, no! Oh, no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Come on! Aha! La, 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 la. What? Hello? Okay, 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 okay. Let's go! Go, go, go! Hey, hey! Come on! Oh! Hello? Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Let's go! Aha! Ooh. Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Come on! Yay! Yippee! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Come on! Hey, hey! Okay, okay. Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Aha! Okay, let's go. Open up, open up. Come on! Oh, let's go! Hooray! Hooray! Bye-bye! Thank you, thank you, thank you! Okay, let's go! Hooray! Hooray! Yippee! Go, go, go! Here we go! Okay. Hey! Uh-oh. Whoa. Aha! Hello. Okay, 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 okay. Go, go, go! Aha! Okay, let's go! Here we go! Yippee! Come on! Yeehaw! Here we go! Okay, okay. Come on! Okay, okay. Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Okay, let's go. Come on! Go, go, go! Hey, hey! Oh, okay. Oh, okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Hooray! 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 Come on! Oh my gosh! Huh? Oh no! Ow! Oh no! What the hell? Oh my gosh! Hey! Sorry. Holy moly! Come on! Oh no! Aha! Hey, you! Aha! Wait a minute! Hooray! Okay, let's go. Come on! Let's go! Oh boy! Aha! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Hey! Whoa. Okay. Let's go! Yay! Let's go! Come on! Oh boy! Okay, let's go. Aha! Yes, yes! Yay! Okay, let's go. Woo! Come on! Hooray! Ooh! Come on! Woo! Let's go! Aha! Oh boy! Come on! Aha! Oh! Okay, let's go. Come on! Oh, boy! Hey! Let's go! Whoa! Aha! Aha! Let's go! Woohoo! Yeah! Come on! Hey! Hooray! Hooray! Come on! Ooh. Okay, let's go. Aha! Ooh. Come on! Woo! Let's go! Yay! Oh, boy! Oh, no! Aha! Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Let's go! Come on! Oh! Aha! Okay. Okay, let's go. Yay! Ooh. Come on! Let's go! Woohoo! Let's go! Aha! Ooh! Hooray! Hooray! Come on! Hey! Oh! Oh, boy! Let's go! Come on! Hey!